كنت بطلع في الناس. هاي طلعوا، طلعوا شباب، انسحبوا. إصابة باب المحكمة هسه. هاي على الوكالة، عالوكالة. معهم مش مارق قول أخرى. هاي لفت ورجعت المخيم.